अब पापा, थी मारे बल्ले छोरी दिखा ग्या था, जो फिर कई हुयो? का रे, थारे घणी उतावळ वई री है मांडो करवा की। मैं क्यो थो जब वणा पामणा ने, क्यो कि हाल तो अपणा छोरा छोरी फोरा है, भणी रिया है, भणवा दो फिर करांगा। तो फिर कदी को होणो ने? यो लॉकडाउन खुली जावे, फिर थारो मांडो करां, तू अशो उतावळो मत वे। अरे पापा, उतावळा वेवा की कई वात, मारा सब दोस्ता को मांडो हुई ग्यो, रमेश मारती 2 साल फोरो, उनको तगात मांडो हुई ग्यो, ने मारो नी हुयो। वा वात मैं भी मानी, पर वी हामा वाला मानी नी रिया तो कई हाथ धोई ने वाड़ी ने मांडो करूं कई? हाँ, यो आइडियो ठीक रहेगा फिर, है नी? एक कान की चप्पल की पड़ेगा न जो हूदो हो जाएगा। मारा हाला, जमीन में थी तो निकर्यो कोनी नाना, के मांडा करना। वी सब दोस्त वणा के लोगां ती वात करे ना, मूं कण ती वात करूं, हैं? मारे मांडो करो थी तो। अरे बेटा, डबी तो जा, यो लॉकडाउन खुलवा दे, फिर थारो मांडो कर दां आयल के, है नी? थाने आयल के मांडो नी कर्यो न तो मूं छोरी लई ने नाई जऊं कठे, हाँ। अरे, ऐसो तो मत करजे, गाम में फरवा हरीको तो राखजे थोड़ो घणो। थारो मांडो कराई दां, टेंशन मत ले तू। वा, ठीक है जी, बार मूं जाई रह्यो, है नी।